Pamiarsa, pemilih sane rauh angga milenial ring Kabupaten Karangasem kakantenang akeh ring pemilu warsa 2024. Anutin data sane kapolihang Komisi Pemilihan Umum KPU Karangasem, akehan pemilih rauh saking angga milenial. Ketua KPU Karangasem I Ngurah Gede Maharjana maosang, asil saking sinkronisasi data penduduk potensial pemilih pemilu DP4 adungang sareng data pemutakhiran berkelanjutan DPB, indik wilangan pemilihnyane katarkayang kantos langkungan 300-an talian diri. Kawentenan inucap sida nincap utawi tedun anutin asil pencocokan miwah penelitian. Inggihan ring pencocokan miwah penelitian coklit, tambis 60 kantos 70%, rauh mangkin wantah kantun masisa 30 kantos 40%. Digelisnyane pacang kapuputang. Ngurah Maharjana ngwedarang wilangan pemilih pemula sane rumasuk generasi Z sawatara 10%, generasi Y utawi milenial sawatara 54%. Selanturnyane antuk generasi sane mayusa 40 kantos 60 warsa katarkayang sawatara 30%. Raris pemilih werda sawatara 6%. Generasi milenial utawi Gen Y inggih punika generasi sane embas ring warsa 1981 kantos 1996, sane mangkin sampun mayusa 25 kantos 40 warsa. Selanturnyane ring kawentenan generasi Z inggih punika generasi sane embas ring warsa 1997 kantos 2012, sane katarkayang rauh mangkin sampun mayusa 9 kantos 24 warsa. Raris Gen X inggih punika generasi sane embas ring warsa 1965 kantos 1980 warsa. Dane ngwedarang rauh mangkin petugas sayan nincapang pamargi sosialisasi majeng angga milenial tur pemilih pemula mangda sida nincapang panyarenganipun ring pencoblosan ngawit saking baga sekolah SMA, SMK. Dane ngaptiang ring warsa 2024, panyarengan pemilih sida nincap inggihan ring Pilpres, Pileg, miwah Pilkada Karangasem. Eka Parananda, Bali Post, nguningayang.